Ольга Байсарова искусствоосъя элькун школаын дышетске. Кылем арын удмурт кыллы сӥзем олимпиадаын вормисе потӥз. Соин ик со вуиз Кузебай Герд нимо гимназиысь ужрадэ. Туннэ татын пиналъёс понна 11 пӧртэм мастер-классъёс дасямын. Ольга Байсарова кыказ пыриськиз. Огаз бигер калык шудонъёсын шудӥз, бигер нылкышнолэсь калпаксэ лэсьтӥз, нош кыкетӥяз пор эктонэн тодматскиз. Мон валай, бигеръёс асьсэ культураез тоже утё, удмуртъёс кадь ик кылзэс ярато. Мастер-классъёсты ортчытӥзы гимназиысь дышетӥсьёс но ӧтем куноос, мерлыко огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы, дышетонлэсь ӟечлыксэ будэтонъя институтысь ӧнерчиос. Таяз радэ тунсыкоосыз пӧлын вал китай кылъя но видеосурет лэсьтонъя мастер-классъёс. Богдан Афиногенов аслаз «Супер удмурты» видеоклипез вылын тодматӥз пиналъёсты видеосурет лэсьтон амалъёсын, нош Алексей Арзамазов китай кылэн тодматӥз. Кельшиз мыным китайский кылын, кызьы отын валэктӥзы, кыӵе кылъёс отын, кызьы кылъёссэ вераны. Ай, со яратон. Трос пӧртэм ӧнерчиос, пӧртэм удысъёсысь, ми сое юромо чакламы озьы, нылпиосты туж тунсыко мед луоз шуыса. Дунне вылын туж уно удмурт сяна мукет кылъёс, но мон понна тужгес дуно ошмесэн пӧзись палъёс. 40 минут куспын 15 чуръем акрокылбур гожтыны быгатӥзы «Анай кыл мон понна» нимо мастер-классэ пыриськем нылъёс. Татын ужазы текстлэн чеберлыкез бордын. Со понна нылашъёслы удмурт кылын кылбуран ӧрысь вань тодон-валанзэс поттоно луиз. Группаен ми гожтӥм, туж тунсыко группаен, озьы ке, ну, огнам гинэ мон гожъясько дыр вал огнам кылбур, а тани группаен туж тунсыко ужан вылэм. Ӟечгес но пӧрме. Ужрадлэн кулэлыкез бадӟым. Пиналъёс выль тодон-валан басьто, ог-огенызы эшъясько, тодмо адямиосын пумисько. Анай кыл тодэменызы данъяськыны кутско, шуо ӧнерчиос. Кин туннэ нуналозь удмурт сямен вераськымтэ, со но та нылъёс пӧлын удмурт вераськыны кутскиз. Вот самой бадӟымез дунъетэз та мастер-класслэн со вал. Ольга Ардашева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.